Assalamu alaikum, ken asón onora? Alhamdulillah, mui bála así. Eçé onora ziniki fuain dekór, practice gorédde, iín óilde asé Cakmar Kulor fuain, kemp 21, zián niki Rohingya refugee kemp asé, kemp 21, kemp 21-or fuain. Toi ibá uggwá de asé training dedde, ziniki eçé bol kéla hodún der onora zano. Toi añára de asé endilla training no donor dara de asé, zeéñtte niki fuain maçót uçé, maçót uçí baade de asé aso hon gorí zaibo. Zendilla kélai fare de fuain ebbe uggwá, zere de asé mane aga gujja no buzé kiyólla. Training sára de táile añárar fuain de asé beci kélai fare. Onora zano, añárar Rohingya fuain beci kélai fare. Kintu kissú fuain de asé maçót uçí baade giyam ekká ói zagói. Toi hétolla buli añárar ziniki Rohingya fuain asé, hín de asé beci kélai fare. Kintu video dekán asé. Ekka zodi nile practice gorí bolla, ekzon zodi maçót uçí aiyóre, endilla zodi añára practice gorat dói tákile, fuaindóre zodi añára bol dit dói tákile, añárar fuain de asé aró future-ot zere de asé bála óiyore aibo. Hétolla buli de asé, ei training-ot de asé diyá zadde. Toi arekkán hotá onorare hoói. 17 tarikót maze de asé uggwá football academy de asé cúru goijjé, giyam maze Falongkali, zián niki hoó onora Ukiya Falongkali, onora hoito Falongkali hoito sino. Te uggwá de asé kéla der, fottí kempottú de asé ek team, ek team loi de endilla de asé, fúnai giyé kula hále de asé 17 team loi de endilla fúnai giyé. Te onora de asé ekka news hísabe diya zadde, onora zodi nile bol kéla saibolla giya tákile, oboicco de asé añárar Falongkali aái zaibangói onora. Ar Falongkali aite de asé dóra no foribó. Ekkán de asé kemp asé, zián niki Cakmar Kul buli hoó. Cakmar Kulottú de asé Falongkali bol kéla diyén goillé házar házar manúic zaibo. Aijja geram maze falla héen gorí onorattu ekkán dór lagi fare, kintu no, dháke de asé kemp ekkán asé, Rohingya kemp ekkán asé. Toi Falongkalir manúic kúbi bála, onora de asé ait fariban, football kéla saito ait fariban, kissú de asé dór lage de, to añára zodi baáre dói tákile, mane, endilla gerami elakat gaga fori zari dói tákile, añára de asé duk faiyum falla, añára de asé ekka giya faiyum falla, héen lage, kintu de asé no, onora aiccón, aiyóre de asé añára zodi bála gorí, aiyóre bála gorí zari dói tákile, yián ó kintu de asé nize yó safety tákiba, kiyólla añára de asé zehetu Rohingya, toi nize yó safety gorí tákiban, aiban beggún sáte aiban, sáte zaiban. Toi yián óilde, toi sóno onora, eçé de asé añára óna aijja trainer nai, ziddur fari, iddur de asé ekzon maze tiya gera diyóre de asé endilla practice gora óiye. Tobe de asé añára team olla dua goriban, zano, gura fuain beggún añárar team or maze. Toi ei gura hále dóri zodi tará zodi banai ar zodi ór mikká tuli faijje tákile, future-ot zere de asé bála óiyore aibo. Añára de asé ziniki Rohingya fuain asé, kintu edeggún fuain bol kéla de, kintu hono training no diyóre de asé bol kéla de. Tobe de asé añárar fuain kúbi bála kélai fare, kúbi bála kélai fare. Tobe zodi añára ektú ektú zodi tará torika gín cíkai di dói tákile, yián or maze de asé tará lla kúbi faida. Añárar Rohingya zedún bol kélar, hono training sára de asé bol kéla de. Hono training sára bol kéla de direct. Alhamdulillah, mashallah, beci kélai fare añárar ziniki Rohingya fuain asé, Rohingya fuain de. Tobe de asé kucíc gorí de, ekka ekka de asé training dibolla, te onora sóna. Fottóm fottóm de asé tará córmar, mane training dibolla no, hédde córma no foribó. Héen gorí de asé ar hono giya no goré, no córma. Ei decót beci cúndor gorí ar de asé hotár bútore ze zián hoó, mane doóñre zián hoó, yiánore follow gorí ar de asé tará training ókkol der. Ei onora dua goriban ei bái engin olla, zeno ze match féle, ei match ot de asé ziti ar ai fare, héen gorí mehénnot gorí ar de asé training der. Añí acá gorí onora yó dua goriban, ar yián biccác gorí de, ar ziniki Cakmar Kul or team asé, inshallah. Maçót zaiyóre de asé holla niso gorí ana foribó, inshallah. Holla de asé ucá gorí ai faribó, attú loi ai faribó. Onora dua ye, ar de asé tarár mehénnote. Aró beci mehénnot goríbo de zani, kúbi mehénnot gorér. Kintu eçé onora fuain hom dekór de, fuain de asé beggún no aiyé, kissú asé haza hor mozdurí dibo. Inshallah next video ma de asé kucíc gorim de, fuain de asé beggún ki gorí.